Pă lĕ tơlơi anai. Ñăm kơ anai, em ča ih. Anai anai. Em ča, ăm đăp man anŭn. Čoh anai anai. Wow. Čiu čiu ngă. Anai anai. Anai ta. Đây là hai thợ nướng. Nướng thịt chồn. Quyền năng cái này, nó nặng cho đấy. Bật quyền lên. Nó còn lên. Lại bạn bản quyền của anh. Tệ nặng, bằng nặng, lê. Alo. Alo, ngon thế. Kiên pha vang lại đấy. Chưa cho anh lại. Họ nhắm bóng mình ha, vang lại ha. Nhắm bóng như thế này. Nó sai rồi. Nó sai, dạ. Em cha này này, vườn đập à, địa cạp. Cha chụp rồi. Chụp rồi. Ča boh lĕ ƀă ñu anai prŏng anai. Ča boh, ča dŏt, yơh. Ča kĕt kơ prŏng kơ. Ča juôk anai. Dŏt đơ sào. Tơ dơ̆ng. Tơ dơ̆ng. Kiăng gir gir kơ. Ui. Cháy hết rồi. Thịt chưa chín này. Cháy hết rồi. Mẹ ơi, anai, anai, anai. Anai ča. Anai ča, anai ča, anai ča. Lŭk lĕ ha. Ča anai, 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 anai. Anai mŏk kơ ƀơ̆ng lĕ. Ƀâo lĕ anai. Ƀơ̆ng mĕ. Ča anai ƀâo hă ƀơ̆ng ôh. Čim anai anai. Ơ, čim mơ̆n tơ, ya, ya, ya. Čim dơ̆ng mơ̆n tơ. Pơ anai. Yơk anai anai. Wah, prŏng čăk đi mĕ čim anai. Đing em lĕ, prŏng lĕ. Thịt kho ñen. Ui, ngon thế. Anai anai. Lŭk prăk ñu. Ơ, prăk dơ̆ng kơ. Dŏ lŭk lĕ ƀă. Năng ya, dê dê mơnuih năm bit. Năng, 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 năng. Anai, tơ čư̆ mă ča chuông kă. Ča chuông mă pơ čư̆ đi. Pui čư̆ tak đi. Anai, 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 bơ čai hiam mơ̆ dŏ. Tơ̆ng lĕ. Năng, yŏng lĕ anai. Kơ ča. Yang tak nak ni, noi, ča tu. Ya, ča, ča, ča. Yŏk lĕ, yŏk lĕ. Anai ya anai bit. Ya kơ? Ya, ih mă tŏk lĕ, tŏk buk keo tŏk tŏk, ih ngă ih. Ya, bang. Phone lĕ dua lĕ. Lĕ lah, kâo jut mă ya lĕ. Tŏk pao. Mă aja nak. Jut jauh lah kâo. Tơ̆t lĕ mă ƀuih. Tơ̆t ƀai mui. Tơ̆t ƀơ̆ng lĕ. Em. Đing. Mời các bạn lĕ yơh. Ƀơ̆ng lĕ. Em ča lĕ. Ƀơ̆ng dua ƀơ̆ng hă? Ơ, anai. Ƀuih yơh. Anai lĕ. Ƀơ̆ng anai lĕ ƀơ̆ng. Ƀing ƀơ̆ng anai ƀơ̆ng ñăm mơ̆n anai. Kơ̆ng sem ƀơ̆ng. Đing. Mui ăn đi, kơ̆ng sem dua ƀơ̆ng. Ya ƀơ̆ng tơ ha, tŏk dua tŏk anai bĕ đăp pă hĕ. Mui tơ̆t ñăng anai. Em tao, em tao. Anai nŏ. Ui, mui nŏ. Ai. Nè, kơ kâo lĕ. Thịt chồn rừng nha các bạn nha. Thơm một miếng. Mời các bạn ăn nha. Ngon, giòn giòn. Không biết. Nhưng mà mình ra, mình ra. Kơrem anai. Kơñum anai. Ñu ya gă, kami ya, ya, pai.